متنو۔ ہاں۔ اینو اسہ دے لمہ باوہ ارے۔ اچھا، ایدر، امان اللہ، ہاں۔ نی نا تا ہیتے کتویس، خلیس انت پناتا؟ ہرا؟ نی تو داڑے تولوکس، پا نا تا ہیتے کتویس، دا کفتار امروس مریک؟ کفتار پائے پنگوس مریک، ہو؟ کفتار خواجہ ہنو مریک، چنکو مریک، دا پشی آنبارو بے خواجہ گورپٹ۔ ہو، اچھا، گورپٹ پائے گندس خراب کیک۔ ہو نا، اونا ہنو گند اسے پائے ڈھونڈ آنبارو۔ ہاں۔ او بھی جنگ بندغ تو تیک۔ ہو۔ نا علاوہ یکہ مس۔ ہاں۔ سلاح متو تو تا، ہاں۔ او جنگ تے کنیک بندغ ءِ۔ ہلوا۔ پشی آ مچ بھلو نے؟ ہو، پشی آ مچ گیشتری، ہاں۔ ماشیئے گی بور ہمو ہنے۔ مونو سے، مچ پیونو ارے رنگ ہندن، مطلب، ہو۔ قسمٹی تا۔ ایلو دا کفتار امر پائے، مون نا تا نک بھلونو چنکا، پدنا تا چنکونو۔ نی کنگ نا، کن ہاں۔ کتے خاص۔ ہاں، امان اللہ۔ ہو، ایلم ہمو ہنو خواجہ نا مار۔ ہندنو مش ارے پن تا کفتاری اے، مما اے۔ ہلوا ہمو ہنو مریک، کفتار، مما ہمو ہنو۔ جتا ہر گڑا نا۔ ہو۔ نار ٹی ہر گڑا جتا مریک، پشی جتا مریک، ہو۔ اے جتا مریک، ایلو جتا مریک، خرما ہنو سے او بریک مالا، ہو۔ مالے کنیک میت سے۔ پائے مالے گڈک اسٹ اس کنیک، مالے گڈک بٹک۔ او گڈوکا، او گڈوکا گڑا خلغا مرے اگہ مما ہاں۔ ہچ مریک، ہاں۔ ہچ ئنا زیہا خواجہ پا شیف کرے لخے، ہاں۔ و ہندن دہن بڑزا لخان تہ ہندن دہن لگیک، ہو۔ لگیک ہندن دا چغ ئنا حد بدنی، ہندا دا حد آن بس گڑا کنیک، ہچ ئے، ہچ ئے کنیک۔ خلغا ئے، خلغا ئے۔ ہرا ہچ وا ٹھیپ پار کرے تما۔ او ہو۔ او بھاز خراب او سے۔ ہاں، خلغا۔ ہچ وا شیف کرے بوزے تینا بھئی سے آ کنیک، لخان تہ۔ و لگے بڑزائے لخڑ تہ ہندن بڑزائے لگیک راست ہو۔ مریک ہمیڑے تہ۔ خواجہ۔ اچھا، ایلو دا شوک تولہ۔ او بے خواجہ جتا او۔ او انت حرکت کیرہ، انت انت حرکت کیرہ؟ شوک کمپک۔ شوک پائے ہندن دغرے کنیک، ہو؟ شوک کنو، او دغرے ککڑے کنیک۔ ہو، ہو۔ او ہو۔ ککڑ یا بید دے ہمو ہنو۔ تولہ کیک شرارتی تینا، اچھا، او بھی۔ اے بے خواجہ کیک، تولہ کیک۔ تولہ مچ بھلو سے۔ ہاں۔ ہاں، تولہ کیک۔ ٹھیک، تولہ۔ ایلو ناک مطلب کیرہ۔